Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 19 lub ib hlis ntuj xyoo 2023 na. Ces cov niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv tuaj kev deb tuaj ces cov nyab cov nus lawv kuj ua ib pluag tshais rau lawv noj lawv pais tsev no ces peb mus nrog lawv noj mov ua ke na, thiab coj nej mus saib na. Nag hmo kawg no nws lam tshav ntuj li no xwb tab sis mas no no kawg nkaus li cua loj hlob heev li thiab. Cua loj hlob tshaj plaws li os. Txog tag kis sawv ntxov no, peb lub roob Phuv Looj ces nyob saum no na. Lub roob saum no ces kuj yog ib lub roob uas nyob siab siab tshaj plaws li, ces mus txog saum ces pom deb pom dav tshaj plaws li na. Tsob saum no ces nws yog txiv dab tsi kuv tsis paub tias, nej lwm neeg txawv teb chaws nej hu txiv dab tsi na. Tsob txiv no, rau qhov tias peb teb chaws no ces peb teb chaws Nyab Laj no ces cov txiv no ces lub txiv qaum no ces lawv cov laus qhia peb hu ua txiv nyuj mis no na yom. Ntshe zoo li lub txiv mis ho ntshe zoo li lub txiv mis, lawv thiaj tias txiv nyuj mis no nej saib os. Nws thaum ntsuab nws zoo no xwb os, nws me me tab sis mas nws mam txawj loj tuaj na. Nws tawg paj ces nws me me, ces nws mam li txawj loj tuaj. Ces nws loj tau ces nws mam li siav ces mam li pib dag, ces dag dag tag ces nws mam li dag heev ces nws muaj ib tso liab tsis tsawv na. Ces thaum ntawd ces nws ho tsis qaub heev, nws muaj ib tso qab zib nrog. Ces peb mus no na. Los coob coob kawg no. Ua tsis tau li os niam ntxawm. Mej tsis noj ntej. Ntxawm yeeb mas nim nkaum saib ceev ceev. Los rau mas luag. Thaij mej txom mej mus tsev ho los saib os. Thaij mej txom mej mus tsev ces tsis los saib mej os. Cov niam ntxawm lawv tuaj kev deb tuaj ces yog cov no, yog tus ntoo txoj phuam ntsuab ntsuab no na. Mej, puas tau noj mov? Yus lus ntsws tshaj li os. Ab puas tau noj mov? Ab puas tau noj mov? Ab puas tau noj mov? Maiv tsis teb li ces peb tsis pub mov maiv na. Maiv tsis teb li. Noj mov ntsuag ntsws xwb as. Ob tug twb noj tag tim hauv. Kuv mus zov qhov twg na? Ces koj kuv noj tej khaub loj loj kuv thaij os. Niam ntxawm kuv mam muab kuv. Txiv ncaws ceeb hab tais dawb, mej sawv daws mus mus mej tuaj lawm. Txiv ceeb aw, dab tsu mej mus tej thaum ho tuaj tsham lawm. Ntxawm yeeb, txiv yeeb mej mus mus tej thaum ho tuaj lawm. Ces mus mej tuaj ntxawm yeeb txiv yeeb aw, mus mej sawv daws tuaj. Ces thib no ces peb xa lawv pais tsev tag lawm ces peb los noj qab tsob ntoo na, rau qhov tias hnov tau tias nqhis nqhis qaub na yom. Hnov tau tias nqhis nqhis qaub heev ces peb thiaj li los tuav qaub noj na. Tab sis mas peb tuav qaub mab noj xwb, peb tsis rau ub rau no li ces zoo li twb tsis ntxim qab na yom. Ntsia li no ces tsis ntxim qab tab sis mas noj mas qab kawg nkaus li na. Peb kuj rau, kuv twb tsis nco qab xyov rau dab tsi thiab dab tsi thiab, tab sis mas yam uas kuv txiv tshaj plaws nyob rau hauv no mas nws yog yuav hais li cas na yom, nws yog txiv laus huab xeeb na, cov tshwj xeeb uas kuv nyiam tshaj plaws nyob rau hauv tais qaub no na. Tus me nyuam me me li no thiab os, tus me nyuam no ces nws noj tsis tau cov ntsim ntsim peb tais no ces zoo no tab sis mas ntsim ntsim kawg nkaus li na, ntsim kawg nkaus li. Ces peb kuj qee ib qho rau cov me nyuam thiab ib leeg ib ntim li no. Ces tus saum no los kuj noj ib ntim li no thiab, rawv rawv thiab. Ho tus hnav tsho xiav no mas noj lawv tus pob ntsis tiag li, nws lam tuav no xwb tab sis mas nws daus peb tais no noj xwb, ntsim kawg nkaus li. Ces peb kuj ntshua ib co ntsuag zaub dawb pov rau no noj ntxuag na yom. Ntxim qab tiag li os lawv. Kuv twb nqov qhov ncauj tiag, rau qhov tias thaum yus saib li no mas nws tsis ntxim qab na yom, tab sis mas nws yeej noj qab qab kawg nkaus na, rau qhov tias peb tsis rau ntau yam ces peb tsis rau xim rau cov qaub no na ces nws yuav tsis muaj xim na yom, rau qhov tias nws tseem yog xim dawb li no xwb ces, xim dawb daj li li no xwb ces ntsia zoo li tsis ntxim qab tab sis mas qhov tseeb tiag nws qab qab kawg nkaus li na. Ces kuv thiaj li thaiv kiag ib qho qaub nrog ib daim nplooj zaub li no. Lam muab thaij thaij tso tso li no rau nej saib xwb, tab sis mas me nyuam ces quaj quaj ntshua nrooj thiab ces xyov hnov puas qha thiab hnov puas zoo li na. Ces lam muab thaij thaij tso tso rau nej saib kuv cov phooj ywg na yom, nej saib hais tias seb peb noj qaub zoo li cas thiab peb nyob li cas na yom, thaum tsis thaij es ho nyob li cas, thaum thaij es ho nyob li cas no na yom. Ces thaum thaij ces peb kuj nyob li no ces kuj nyob tau los lom zem ces thiaj li nqhis qaub ces thiaj li los noj qaub lom zem ntws li no tab sis mas lawv tsis tshua kam kuv tsom lawv ces kuv thiaj li tsom hauv tais qaub no ntau xwb no yom, kuv thiaj thaij hauv tais qaub no ntau xwb, kuv thiaj tsis tshua thaij lawv. Kuv thaij lawv los kuv kuj ua nyiag thaij me ntsis me ntsis tsom koob rau lawv xwb. Ces npaj no ces kuv tsom kiag tus me nyuam ab neb no, kuv qhia nws hais tias ntsim ntsim no ces kuv thiaj qhia hlo qhia hlo rau nws na. Maiv aw, Maiv. Peb cov no ces ib co txoj txoj muag tsis tshua kam tawm hauv koob thaij li xwb na yom. Ces kuv thiaj nyiag tsom tau me me li no rau nej pom na. Ces lam muab thaij thaij tsom tsom li no rau nej saib xwb os ib tsoom phooj ywg. Ces tib no peb tais qaub twb yuav tas na, lawv ces lawv tsis tshua nyiam noj zaub yom, kuv na yom, kuv ces tais npaj twg los ib daim nplooj zaub nrog na yom, tus tais ib daim nplooj zaub nrog no ces raws no ces yog kuv kiag ntag os, tab sis mas kuv tsis tsom kuv no yom, rau qhov tias tsis muaj neeg tsom kuv ces tus twg los tus mas noj na yom. Ces peb, tus no ces yog tus quaj quaj ntag hos, tus no ces yog tus quaj uas suab ntas vos nrov nrov ntag hos, khob khob rooj li no thiab. Ces khob khob li no ces nrov heev li. Ces pem no los nws noj tas ces nws mus khaws lub niag kaus khaub khaub no kwv thiab. Ces peb ces peb tsis los rau hauv phaj, ib leeg noj ib phaj, peb ces tas mav xuas rawg nyias tais nyias li no thiab noj xwb tiag, rau qhov tias peb yuav noj li no xwb na yom, ces peb thiaj tsis rho